Mari mari kom pu che, ¿chumleymün am? Mari mari peñi, mari mari lamngen, ¿chumleymi am? Kümelekan, ¿eymi kay? ¿Kim mapudunguymi am? Iñche newe kim mapudungulan, welu küpa kim mapudungun. Ñamkilpe taiñ mapudungun. Iñche ayükefun tañi re mapudunguael. Iñche ka ayüwün ñi yom konal tüfachi dungun mew. Amulepe taiñ mapudungun. ¿Chem dungu ta mülefuy fawpüle? Kiñe fütra chalin kom eymün may, küme antüngeymün. Küme amulnieafimün tamün mapudungun. Iñche ta newe adümlafiñ tamün feypin, welu küpa kimün. Eymün tamün kellun mu doy adümnieafun ta mapudungun. Iñche mapuchengen, amulepe taiñ weychan.